Ba, Yongnyah, yong ka, yong shai, ku shu lok han ka, shu ba ha ka next ni ba, next ka Kohima unit ni ba, ha ka ta mai ta na shi kai shi ha ka ta ni ba. Ngai ni ba. So, lak ko lak no lak ko mai ni ba. So mai man ni ba mai ni ki jong mai him. Mukai jong ki jong duk deo. Mai man no su ni ba. Ka mai duk duk ba. So. Sai jong ang mui. Musim di. Ngai a, kami lai ani, sai dai sini misang. Sini, Pangthai, pai piyang YouTube, kami lai ani pai kira. Aku pun menulis kan, Mak. Aku ke Men disa, men yo kan aku ka. Oh, nung, me ka na bai ka ba. Dak si la ngau. Mai na ai. Mai na ai. Mai na ai, mai na ai. Ai, nung lak si la ngau ka ding ba. Ngai sang do ka, mai ka ding yo. Ka dak chong mai sang ka, si ta ya ngai, ding ku mai yu si ya ku na ya. Mai yang ding yang ni ke. Asin ni jo pa ni pa ya. Ka mai mai yang ding yang pa ya ni ke. Aja nung tu ngai, terus ni ngai sa. Mukai ni ngai sa ma. Ngam thasi ko. Wan ne ngam benung cha. Ni ye. Nen tu mo, nen tu mo. Ni, ngai, ni si ngai ang dia. Oh, ang mo ni. Nga. Hado, open sa mani bani mai ni. Nung pia. Ni. Nung a China ka am kutai. Oh. China mo. Nung a, nung sui China kan sui ya dai, nung kai. Nung sa nung kai. Kamai nung tu ni ba. Sangkho ching chong. E chuma. Mei si nung yoi mei si nung tu. Ba ki ba ma si nung tu. Seri kai na mi de ni ba. Na na ga. Ching nung ya. Mei si. Ba ki ba ma si. Ka ki nung ka yoi chong ka. Nung yoi nung de. Chuma tin na ni bai ta te. Nung mi nong ka so si bai si nung yu. Nung bai ta hak si na. Mang si nung bai tin na ya. So, yang tang pa nung bai ta. Nung mi ka tu ka. Ngaya. Lam kum kamai, ching kum kamai sina, kum kum tau hang ai. Tidang ha chong kamai, na ha chong kum, na ha chong kum, na ha kum. Ai, si kum si chai pai pa. Ai, yak tegang pakai kena. Nyo ri ma, nyo ri ma. Kaba, tung chak kum sa ai kum. Kum ka si ba chak ba hem lok ka re. Ayuk ke, ayuk ke. Chok mok ka yu nya la ni. Chok mok ka yu nu ka yu ni. Ke. Kum buk ka wa ma ke je. Kum ba. Chok mok ka yu. Nui a yu nu ki. Mi ki chong ki ni Satan. Nong nui ni ni cho si chong ki ko ma. A cha, ha chu mi mai ta ko ma. Nui ni na si tin. Mi cho ai ni ni wa. Kien sa ni ni lo ni ga ya. Kum kum wa kum kum sa. Kum lai si. Kum ka si ka hem kum ka ni ma ni. Ni ni sa cho ko ma ko yu su ko ra hem kum ko ya. Che mai ta ni ni ma to. Mayang e, a si kong tin mang de ga. Ling cha hai de ga. Nga me de ga. Ngaya, ka bai tin ke ka na, ngai ko bai ya. Ngaya, ngaya, ngaya. Oh, ngom chom cha ba, yu ni ma. Ham so yu bai cha ka ku ni ma. Ngaya ni, sa dong yu ni yu ya, ngaya na, ya ba, na na. Nung ke nung ya. Nga, ta lap sa ta, ba ha ka jo ha ni la. Ni ni la ba ni do ni ke ko. Ni ha ni ka ki. Ni ya ta lap sa ta ni ke. Wa ha ku. Ni sa ka ka. Ui, si nang ai chang chang si ne. Si hak tai ka ti ma. Ka ba ta lap sa ta ni da si. Si ni ba ta lap sa ta si ma si. Tong me si ya da. Cha. Nung kong sang ni cha ba me si ga ni si ma. Sung ham ni nya nya mai da si ma. Ta lap sa ta ba da. Wa ma ba mai da ni cha. Chi ki ngon ham ma, chi ki ngon o wen ke. Sia, ha kai sia. Ai. Kum tha si lai kai ke ma na ko. Ni ha ta ko sa ta na ko chi ma. Ba ya na ha, ni me ke ha nya. Ha na ko. Ni o ta pa na ngon ko. Cho ko mo ko ko. Ta lap sa ta ko. Ni ko chi ko kai mi ya. O ta ko mi he ke jo lo ta ha. Lau ko ni sia si ni wan, ka chi ma ni ngai yang kuma. Ni nyem ko ka mai ta ka chong ka. Ni nyem ko ka tun ba ai miau ni chong ka. Ka chong ni ngai mi ni sa cho sia ka ngai. Mo ko kai mo. O lo kai ha ki chi. O ni ngai no ko chong. Ki kai o mai, mai ni no ka lai ka ni ha na ko. Ni si ni ko ba ai. Ha si nu. Ha mo i ba ni chong ba ni ro ba. Ku. Ana ka ta lap sa tai. Tin lei tai ma chi ni mo ko ai ta ha ma nyo. Jemaah mei ta, ta tin mei yang, mei yang. Lak lo la ya, mei ta. Nung mei ta ba. Ai, ka ba ka dok mei ka. Tiu de lo, mei ka mei ta si ko ka, ma dai jang kong ka tin, mei ta kong lai, ne ne. Iyo, iyo, iyo. Nyak ri ngai jam tenung bisa kami silo tai. Hong mut kamai hing tin tung tai. Hana ka tong kan. Iyo, iyo. Hana hong mai mung atu di ba no sampai ni sugai sampai. Betul. Mai kan. Kawan ni. Na pele ku kai ni ku ni. Ko dang o la ko kai ko mo ko dang o la ko ni. Ni na pele ku kai sa ka. Nga ni tin na. Ko dang o la ko ni. So, ko ai. Chang pe pin ka mi mi chang. Haba ni nyam chu bai ko ni na bai nei tin ko kai to kui a se ko kai ki. Ana ka ni ma haba si ni che le ye. Ka che ka ko ta ko ka kam bai ko ma ta ta ni na mi ko ya ba ni. Ma ba ha si che mai ta ni. Mai ya. Mai ya. Tingkung ka, hei ka. Mega tingkung ka ya. Ai, hei ya. Hei tingkung ya. Nang sei. Kong hei ba pasang ka tual. Sa mi ba kong tual. Sa mi ba kong tual. Kong mi ba kong tual. Sa mi ba kong tual. Haka yu ba na ka mai hong di ka jer. Ada, mai ka. Training su ayam ya. Nan sa ka ba kai tun ba hani o wa, anak ko. Nyangi, kai ka ba, tin nu kai sa ma, kai pala sa, kai kai o. Oh, iyo, iyo, iyo. Hai, di ba man nung pala pi nung ki. Iyo, iyo. Sa kai pala pi ya. Ni. Lo rong mui ha, nung tin nung pia mui. Le. Kau chau sai kat ki. Le, in tu ngam tu ngau, fok kai tu ki. Nung tu ngam chau chak tu ni la. Ai, chau. Ai, chau men sang kai ye, ni ma ni yong, ok tu ni ma ni ki. Chau ni ma sung kau ma ya. Ngai si ko se ya, ala ma, na ke tua, si ne a ke na ke ko ma, na ke suai, ya, ta ba ba, te ni mai ya. Ka ba o, na mai lu, ta ma ai na, te ni mai. Ai, mai ya, mai ya, ni ya. Ka ko nung sei ko, ka yo ki nung, ngai ko ki chong, ka ba ba, sing ma ko tin ngai ko, ko ngai ko ki. Aja, hing, nung ko nung dai la. Nung dai ni. Ai, ko nung dai ni ko ya ni ko. Ko sei dai ni ya ke, ko ke ya ke ji. Aja, nini kun te nau tai. Ai, kun nau tai, ri met ke nau tu. Sau di si nau ake. Awa kun nau aja. Tin nau ye mai ta. Mai kai. Otak ke cien hung sang kui kun di si nau jema otak mai ta. Awa kun nau bai. Sau otak bai ta lang ta. Lo, ni ma na ka. Awa tin am na mai ya ai. Awa pen sa tin na. Ngai u nu tai sia, ai, ka ba kun tin, ki mai, ni ngai, le, nya ja, ka ba i. Mai si ba kun no ko, mai si, ni no han, jema, ni ngai o ka ko, moi man bai ka han, ka da ni nyo sa mai ki nu han, ni ko ha ko i do. Nung i sai tun i tun pa, sai ni mu na na pa ni ka mai, ngoi ki man ka, Tuhan. Mai na ki ka ba din. Ka ba ka i sini malai ka. Ai, li sai na ka i sini na ka ni ma. Hok koi. Ai, kita. Nung tu mi, nyang ta ka ni sai nyang ni ma. Nung ka ni ba. Ngayon, mong sang ay na, kung sino na may panahon, mong sang pa, ito na yung buhay. Wala ko na yung sila yung si. San, ay, mo yung mga tao yung buhay. Oh, ay, kapatid niya ka, ni. Ngan tu lu kang ai an ja, ta wai shu la yok dang ni ki. Jam ta ma. Tur. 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 Oh, mai yang ni sang o. Na ka nu. Mai si sang so de, de yok ni ki, mai yang ni. Oh, ni yu ki ngam ka ba. Hā tau ka bu sia ta, ba bu sung ai, ba si ka jong man ngai. Sia, ma dang dai bu bi ka jong. Ba bu nyai ko ma, mai ko ba, nyai ko ngai. Ba bu nam ai lam ko, mai mai ha. Mani wi lo ko bu le sin ji ba, a nam ko. An ko on ji jong mo kai ji. Ka jong. O, ku nang ku ku sa ku ni. Mumbai ni ka ni ka. Mana ka ni Mumbai sa ni. Ja ang pa ka mai, mai si. Apa? Tin ni mai ta, ka ja. Ni nga. Oh, mayan, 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 mayan. Ni ati, ni ki mga ngomong ka yu. Ke, wong ka ya dai. Ati, kayo, tama ka ni ha. Ati, ni nga yang mai ta. Nung a yong nung chei lei cha, ka yong ya cha. Tung sang nung mai ka tin ka. Mu ka mu nung na kai. Yu ba lo ko ni ni hong si cha. Nung a yong nung tin na, yong mai ta ka jong ka. Ka yong ba nung ka tin na hong ka ka ma jam so su kan sang a. Ka mai tin na mai ka nung mai yong ka, mai ta ka jong ka, ka na cha. Haba, sini ba, mali ko mai, mai ta ni, mai ani, mai ani. Sini, haba, hom thai ko mai. Sini, lam bali ko mai, tu ki dun ko, haba le jong, nung le jong, mai le jong. Mi ni jai le ko ni ba, mi ni jai ya ko ni ba, lam bali. Jen ko jai le ya ko mai ko ba ko. Ta bi si ko ko ni. Yung kai, yung kai, pangthai, yung kai, si pangthai, yung kai, si. Sini pinong yung pangthai, yung kai, yung kai, yung sama, so, vice chair, yung kai. Pangthai kai. Pangthai, kai,